Юр вем песӧм, федеральнӧй экспертъяслӧн лекцияяс и весиг квиз. Сыктывкарын пансис канму да муниципалитетъясын служитысьяслӧн республикаса форум. Тайӧ бур позянлун том йӧзлы тӧдмасьны уджын выль туйвизьяскӧд. Павел Королёв стӧчмӧдас. Тӧрыт студентка, талун чина морт. Екатерина Ярапова таво гӧрд дипломӧн помаліс канму служба академия. Юльсянь зільӧ Княжпогост районса администрацияын. Сылӧн кывъяс серти, чина йӧзлы оз позь кольччыны ӧнія кадся технологияясысь. Ӧд ӧтуввез сетӧ позянлун ӧдйӧнджык бырӧдны йӧзлысь мытшӧдъяс. Сейчас в силу того, что век информационных технологий. Талун йӧзыс кызвын кадсӧ коллялӧны ӧтуввезйын, ӧні эмӧсь торъя сайт да котыръяс, мый сетӧны позянлун элясьны кутшӧмкӧ мытшӧд вылӧ. Шуам, мый йитчӧма медицина, велӧдчӧм либӧ нӧшта кутшӧмкӧ тэчаскӧд. И чинаяс ӧдйӧнджык вермӧны разьны тайӧ гӧрӧдсӧ. Цифра боксянь канму служба сӧвмӧдӧм отсас эновтчыны ковтӧм бумага нырӧмысь, висьталӧны федеральнӧй экспертъяс. Но и чинаяслы колӧ вежны йӧзкӧд уджалан ногсӧ. В сегодняшних условиях мы понимаем, что просто оцифровка тех процессов, которые уже сложились за десятилетия, она недостаточна. Дерт, бур, кор мортыслы оз ков некымын лун чукӧртны справкаяс, а чинаяслы гижны ковтӧм отчётъяс. Цифра боксянь сӧвмӧм сетӧ та серти уна позянлун. Но и чина войтырлы колӧ босьтны уджавны выль ног. Буретш та йылысь ми кутам сёрнитны форум дырйи. Чиновник миян странаын муртса нин абу видана кыв. Колӧ вежны йӧзлысь та серти видзӧдлассӧ, и уна тор буретш том йӧз сайын, висьталӧны экспертъяс. Когда мы говорим про общественное мнение, надо понимать, что отношения мы создаём сами. Та серти колӧ уджавны и чина войтырлы, и йӧзыслы. Дерт, колӧ бергӧдны канму служитысьяслысь бур нимсӧ. Налӧн шӧр могыс — отсавны йӧзлы. И талун форумын уджалӧ войтыр, кодлы абу веськодь республикалӧн аскиа луныс. Найӧ ставнысӧ позьӧ лыддьыны кадръяслӧн резервӧн. И дыр пукавны резервын найӧ оз кӧсйы, ӧд мӧвп да кӧсйӧмыс вывті уна. И форум сетас налы позянлун чӧжны ёна колана опыт да петкӧдлыны ассьыныс став кужӧм-сямсӧ. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.